Программа «Вести Кудымкар». Вились тіянкӧт студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Дженыта талуння темаэз йылісь. Округись медодзза учительскӧй керку пондӧтчис разьсьыны. Ёгвинскӧй школаись велӧтісь лоис всероссийскӧй мастер-классэзын вермисьӧн. Кудымкарскӧй районісь поваррез и пекаррез вермасисӧ профессиональнӧй конкурсын. Разино деревняись учительскӧй керкуын пӧліньтчис крыша. Кытчӧдз здание аварийнӧй состояниеын, челядь сад оз уджав. Светлана Никулина теперь видит внука каждый день. Родители вместо детского сада везут его к бабушке. Все из-за того, что дошкольное учреждение закрыли. Там провисла крыша. Если сидим дома, не работаем, как это нормально? Дети сидят дома тоже. Все родители возмущаются. Учительский дом в деревне Разино первый из подобных ему в Прикамье и даже во всей России. Под одной крышей детский сад, школа и квартира семьи педагогов. Но такой крыше над головой сегодня не позавидуешь. Вытяжка. Тут влажно, вот это место, туалет, влага постоянно. Над помещением детского сада прогнили деревянные балки, и в итоге потолок провис, и в группе пошел дождь. Из-за прогнивших балок стала течь крыша, на потолке образовались потеки, ну а сейчас уже можно наблюдать черную плесень. Здание построили местные предприниматели 9 лет назад. Потом его выкупила районная администрация за 5 миллионов рублей. Гарантийный срок постройка выдержала. Но теперь учительский дом, где каждый день находятся дети, требует серьезных вложений. Районный бюджет выделил 260 тысяч рублей на исправление дефектов. Подрядчик определен. До 10 декабря ремонтные работы должны быть выполнены и детский сад открыт для дальнейшей работы. Есть мнение, что проблема кроется в выборе проекта. Подобное строение подходит для теплых регионов, но никак не для Урала. Пока будет идти ремонт, не исключено, что вскроются новые прогнившие места и возможны новые траты. Каким образом такое здание купили, нынешние представители власти не берутся сказать. Те специалисты, которые работали, они уже сейчас не работают. Как они покупали? История замалчивает. Но выявятся, конечно, и другие еще, может быть, дефекты потом со временем. Потому что дерево гниет, возможно, будет сам это каркас, придется где-то места менять. О ситуации извещено краевое министерство образования. Там намерены сохранить и школу, и садик в Разино любой ценой. Ведь сам эксперимент оказался успешным. Подкачала только сфера, в которой педагоги ничего не смыслят. Дмитрий Буланов, Александр Рябков, «Вести Пермь». Округись велӧтіссез ештӧны не дзир чулӧтны уроккез, но и участвуйтны быдкодь конкурссэзын. Ёгва посадісь велӧтісь лоис всероссийскӧй мастер-классэзын вермисьӧн. Быд лун школаын олан пизьӧ. Уроккезся татӧн чулӧтчӧны быдкодь вермасьӧммез, не дзир челядь, но и велӧтіссез понда. Татӧн нія мыччалӧны ассиныс кужӧммезнысӧ, торйӧтчӧны асланыс опытӧн, осьтӧны ас понда велӧтӧмын виль туйез. Здравия желаем, товарищ учитель! Сідз, всероссийскӧй мастер-классэз вылын коми-пермяцкӧй кыв дорйис Ёгва посадісь велӧтісь. Чулаліс всероссийскӧй мастер-класс Москваын. Эстӧн ме, это вӧлі очный этап. Заочный этапын участвуйтіс 746 участник, 46 регионовись. Ме вӧлі победительӧн заочный этапись, и менӧ корисӧ Москваӧ. Заочный конкурсын коліс мыччавны видеоурок коми-пермяцкӧй кыв вылын, народнӧй кыв вылын, и сэтӧн сэсся титры, чтобы жюриыс вермисӧ видзӧтыштны этӧ уроксӧ. Второй конкурснӧй испытание вӧлі, кӧда заочный этапын, это эссе коліс гижны «Мои педагогические находки». И куимӧт конкурс — это методическӧй работаэз, кӧднӧн ме уджала. Вермасьӧм сулаліс кык торись. Медодзза заочнӧй этап вылын Людмила Ильинична мыччаліс уроклісь фрагмент. Этаын сылӧ отсалісӧ велӧтчиссез, кӧдна бытшӧма кывзісӧ да горӧна баитісӧ уроклӧн тема сьӧрті. Мӧдік, очнӧй этап чулаліс Москваын. Татӧн велӧтісь мыччаліс коми-пермяцкӧй национальнӧй костюм, бытшӧма висьтасис сы йылісь, сьыліс коми-пермяцкӧй песня. Сідзжӧ эта этап вылын Людмила Ильинична дорйис ассис уджжесӧ, научнӧй статьяэз да разработкаэз. Выиграйті номинацияын «Учитель-дебютант». Вӧлісӧ быдӧссӧ вит номинация: учитель-новатор, учитель-мастер, учитель-дебютант, куим номинация, и кык специальнӧй номинация — это «За сохранение языков северных народов» и дошкольниккез понда эшӧ ӧтік номинация. Конечно, это опыт, кӧр кывзан мӧдік народносттесӧ. Вежӧртан, что туйись уджалан вот кыдзкӧ ни, и разнӧй технологияэз, кӧдна отирыс, миян коллегаэз используйтӧны, то и мӧдік регионын, сія миян, у нас тоже используйтчӧны, ме ӧддьӧн надеюсь, это. Кыдз торйӧтчис велӧтісь, эттшӧм конкурссэз вайӧны ыджыт гаж. Эд татӧн позьӧ не только торйӧтчыны коллегаэзкӧт кужӧммезӧн, но и тӧдсасьны виль отиркӧт, матынжыка тӧдны культураэз, осьтны ас понда мыйкӧ вильӧ. Людмила Ильинична кӧсйӧ, медбы велӧтіссез эз полӧ мыччавны ассиныс уджнысӧ, дорйисӧ роднӧй кыв. Ме ӧддьӧн вӧлі рад баитны то коми-пермяцкӧй кыв вылын и велӧтны мӧдік отир, мӧдік велӧтіссесӧ. И ме Краснӧй площадь вылӧт муні и баиті комиӧн. И ме ӧддьӧн чайта, чтобы мӧдік велӧтіссез тоже уджалісӧ, и тоже, вернее, нія уджалӧны, каждӧй из миян, ну, каждӧй мортыс уджалӧ, но мыччалісӧ ассиныс опытсӧ ыджытжык уровеньыс вылын. Ёгвинскӧй школалӧн юралісь донтӧ ассис уджаліссесӧ. Быдыс ны коласісь пуктӧ эта уджӧ ыджыт вын. Сія корӧ, медбы одзлань чулӧтчисӧ вачкисяна вермасьӧммез. Эта понда колӧ ыджыт отсӧт, медодз материальнӧй, кӧда не пыр аддзисьӧ. Наш педагог побывал на всероссийском конкурсе. Это очень радует, это очень отрадно, то, что такие педагоги, молодые педагоги могут защитить, могут показать лицо нашего Коми-Пермяцкого округа, показать значимость коми-пермяцкого языка, зачем вообще этот язык нужен, и чтобы он не уходил из нашей с вами, из нашей истории. Мы очень гордимся таким педагогом и хотим, чтобы поддержка таких педагогов была лучше и участников было больше. Велӧтісьлӧн одзланься планнэзын участвуйтны и мӧдік вермасьӧммезын. Сія лыддьӧ, мый быд велӧтісьлӧ колӧ не только бытшӧма чулӧтны уроккез, но и паськӧтны ассис кругозор, медбы босьтны уджӧ виль идеяэз да моггез. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Юсьвинскӧй районнӧй библиотека лӧсьӧтіс проект «Деревня памяти жива». Сы рамкаэз пытшкын чулалісӧ краеведческӧй лыддьӧтӧммез. Межмуниципальнӧй краеведческӧй чтениеэз чулӧтісӧ Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын. Юсьвинскӧй библиотека ӧктіс участниккезӧс эта площадка вылын. Кольӧм годӧ Юсьваись библиотекаррез гижисӧ проект, кӧда сьӧрті лӧсьӧтісӧ вунӧтӧм деревняэз йылісь энциклопедия. Первая работа сегодня, которую мы у девочек выпустили, это как бы первые ласточки. Наш проект — это интернет-проект, но всегда бумажный вариант, он всегда был востребован. Все работы, которые сегодня ребята продемонстрируют, это итог работы прошлого учебного года. И поскольку мы только проект запустили, и будем надеяться, что эта традиция краеведческих чтений каждым годом, она будет у нас сохраняться. Населённӧй пункттэз йылісь гижисӧ сайт вылын. Интернет-ресурс отсаліс пондӧтчыны гижны история. Озӧ бы сетӧ вунӧтны роднӧй деревняэз и челядь. Нія краеведческӧй чтениеэз вылын висьтасисӧ и лыддьӧтісӧ асланыс чужаніннэзісь чапкӧм да вунӧтӧм местаэз йылісь. У меня была исследовательская работа о родниках. И потом я вывела такую закономерность, что около каждого источника была деревня. То есть источник сам по себе не оставался, там всегда деревня была. Вот. И мне очень понравилось изучать местоположение деревень, почему именно так образовалось. Сейчас я работаю над тем, что каждая деревня имела своих известных людей, знаменитых, которые прославили Майкор и вот саму эту деревню. Я хочу все это собрать официально, чтобы была информация также на сайте деревень Юсьвинского района и в музей Майкорский тоже. Челядь вермисӧ висьтасьны быдкодь интереснӧй факттэз йылісь. Деревняэзлісь вунӧтӧм ниммез нія ӧні тӧдӧны асьныс. Юсьвинскӧй библиотекалӧн проект лӧсьӧтӧм историческӧй касьтылӧммез сохранитӧм понда. Нія паськӧтӧны границаэз и пондӧтчӧны тӧдсасьны округись мӧдік населённӧй пункттэзкӧт, медбы быд деревня кольччис ловьяӧн. Кольны потомоккез понда история отсалӧны историческӧй наукаэзлӧн кандидаттэз. Я считаю, что это чрезвычайно важно, потому что время идет. Вот в настоящий момент, пока мы раздумываем, с лица земли исчезают целые деревни, разрушаются дома, уходят из жизни старики, которые могли бы рассказать. И пока это не поздно, очень важно это сохранить и запомнить. Современные технологии интернета позволяют это сделать. И за счет этого привлечь к вопросам истории Коми-Пермяцкого округа, привлечь молодежь. А томмез висьтасясӧ и колясӧ мӧдіккезлӧ. Лоас я деревняэзлӧн история, зависитӧ сысянь, кытшӧм интерес чужас том морттэзлӧн. Мы разработали интернет-проект, который позволяет любому жителю Юсьвинского района написать о том, где он жил, что было, приложить свои старые фотографии, пока они еще есть. Вот это сделать может любой человек Юсьвинского района. В настоящий момент только Юсьвинского района. Мне бы хотелось распространить этот опыт на остальные районы Коми округа. Мы готовы в этом помочь. Важен отклик. Деревняэз йылісь медодзза петассэз лоасӧ ӧні дзир 10 экземплярын. Кӧр челядь тӧдсӧтасӧ вунӧтӧм местаэзлӧн историякӧт, небӧггез туяс гижны буррезӧ. А интернетын паськӧтны деревняэз йылісь энциклопедия. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Кудымкарскӧй районісь сельскӧй потребительскӧй обществоэз коласын чулаліс профессиональнӧй вермасьӧм. Конкурсын «Лучший по профессии в сфере общественного питания и производства хлебобулочных изделий» участвуйтісӧ квать сельпо. Кулинарнӧй вермасьӧм сельпоэз понда чулӧтісӧ сизимӧтісь. Вермасьны пӧжасьӧмын и быдкодь чӧскыт сёян пуӧм-лӧсьӧтӧмын локтісӧ квать команда. Из слоеного теста вот такие мешочки. Это начинка, тут тыква и брусника. А эшӧ чӧскыт пирӧггез понда озъягӧдісь, льӧмись и кӧктӧинісь кӧвдассэз катляліс пекарь Елена Казаринова. Керӧ нія слоёнӧй тестоись и пӧжавны шуӧ 220-градуснӧй температура вылын. 15 минута коста быдӧн стряпняыс лоас готов. Пӧжасиссез понда конкурснӧй заданиеын чӧскыт пирӧг вӧлі обязательнӧй блюдоӧн. Сдобное тесто, яблоки нарезала, сахаром посыпаем. Все. Пирӧггезлӧ парӧгинькаэз керисӧ вӧр-ваӧн сетӧм быдмассэзісь, вайисӧ вӧрись и быдтӧмсӧ карчйӧрись. Пекаррезлӧ коліс мыччавны быльнӧй шедевррез. Не только чӧскыттэзӧ, но и басӧккезӧ. Конкурснӧй дзоридз пӧжаліс Елена Томилина. Картошка сырая, лук обжариваем с грибами, с рыжиками. Загибаем их и ложим на сковородку, обмакиваем маслом. Кытшӧм только сёянсянь эз лэдзчы дуль. Жюри синйис и видзчисис участниккезсянь ассяма кӧррез, кӧднӧ бы нія пешлісӧ медодззаись. Команда из трех человек, повара. Вот, они готовят комплексный обед в банкетном исполнении. Что предусмотрено заданием? Это первое блюдо, второе блюдо, значит, десерт и закуска. Пекаря пекут хлеб. Это было домашним заданием с использованием различных добавок, но натуральных добавок. Два булочных изделия с начинкой и без начинки и пирог. Мы думаем, что участники предполагают, так же как и мы, запустить в массовое производство, и чтобы горожане и сельские жители, ну вот, имели возможность употреблять, лакомиться, значит, теми изделиями, которые выпускают участники конкурса. Конкурснӧй блюдоэзлӧ туйис сетны вылын статус. Мыйӧн только эз дивуйтӧ сельпоэзісь уджаліссез. Традиционнӧй коми-пермяцкӧй кухняӧ пыртісӧ виль идеяэз, и эксперимент шогмис. Мы готовим роллы из блинчиков. Начинки ходят всякие. Есть с красной рыбой, с икрой, с сельдью, с луком. Мы будем удивлять жюри не только роллами из блинчиков, но и со сливочным десерт с лесными ягодами. А на второе у нас будет мясное гнездышко. И кытчӧдз ӧтіккез думайтісӧ покоритны жюри виль чӧскыт торрезӧн, Кувинскӧй сельпосянь команда керис ювелирнӧй удж. Карвинглӧн тӧдӧммез отсалісӧ кыйны нинкӧммез. Мийӧ кыям нинкӧммез, только картошкаись. Получитчасӧ ӧддьӧн вкуснӧйӧсь. Мийӧ керам ещё ӧтік чӧскыт торок. Кукань кывись. Кывсӧ ми отварили, пуимӧ. Потом ми сійӧ кусоккезӧн порционнӧй нарезали. Керимӧ кляр, тесто. Сэтӧн ми сійӧ жаритімӧ. А сійӧ, чтобы ӧтнасӧ не подавать, ми керим ещё гарнир. Тыква варёная и картошка фри. «Лучший по профессии» нима кулинарнӧй вермасьӧмлӧ организаторрез сетісӧ тема «Арся мотиввез». Коми-пермяцкӧй гостеприимство лоис конкурслӧн основнӧй идеяӧн. Быдӧс командаэз мыччалісӧ, кыдз нія радӧсь гӧссезлӧ, и петкӧтісӧ пызаннэз вылӧ горись пӧжалӧм нянь. Нянь-совӧн чулӧтісӧ вермасьӧм. Коми-пермяки всегда праздновали свои праздники, да, с пирогами, с хлебом, в печи пекли, да, и поэтому у них всегда был накрытый всегда стол. Сегодня мы представляем вам хлеб с морковью, также хлеб из квашеной капусты, хлеб из сухих грибов, из белых сухих грибов и хлеб из пистика. Была такая традиция, потому что, когда в гости приходишь, да, когда тебе хозяин предлагает, допустим, выпить, да, говорит: «Ю», ты отказываешься. Он снова говорит: «Ю», ты опять отказываешься. На третий раз только берешь, чем тебя угощают. Чӧскыта пӧжалӧм нянь дынӧ гостеприимнӧй хозяйкаэз керисӧ сур да ырӧш. Оформитісӧ пызаннэз коми-пермяцкӧй стильын и корисӧ пешлыны лӧсьӧтӧмсӧ. Сёянторрез лӧсьӧтӧм кад чулаліс, ӧні жюри пондас донтны конкурсанттэзлісь шедевррез. Конкурснӧй заданиеэз увья шогмисӧ искусстволӧн произведениеэз. Жюри одзын командаэз презентуйтісӧ и донтісӧ менюись быд блюдо. Эксперттэз пешлісӧ кӧр, видзӧтісӧ оформление и пызаннэзлісь дизайн. Пекарскӧй и поварскӧй искусство вылӧ эз тырмӧ комплименттэз. Ягӧдісь десерттэз, яя и тшака шыддэз, витамина салаттэз и нельки локтан годлісь символ туйис пешлыны и адззыны удовлетворение. Мы сегодня увидели такое блюдо, как солянка грибная, в состав которой входили четыре разновидности грибов. И маринованные, и соленые, и сушеные, и даже еще и квашеные вдобавок. Профессионаллэз коласісь вились адззисӧ медбуррезӧс. Медодзза места босьтіс Белоевскӧй сельпоись пекарь. Мне далась победа очень тяжело. Соперники очень тоже были стойкие и сильные. Надо ум чтобы был, и руки душой делала, и с любовью делала. Мӧдік номинацияын коллективнӧй победа шедтіс Кувинскӧй сельскӧй потребительскӧй общество. И нія готовӧсь одзлань видзны планка. Мы сегодня принимали участие первый раз. Едем домой с победой. Ура! Ура! Будем дальше готовить вкусно. И ездить на конкурсы. И всегда первое место будем занимать. Есть! Ёгваись кужись киа нывкаэз таво достойнӧя шедтісӧ зрительскӧй симпатияэзлісь главнӧй приз. Нылӧн блиннэз эз петӧ комӧн. И победа пырис карманӧ ачыс. Поваррез и пекаррез мыччалісӧ и подтвердитісӧ профессионализм. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Коми-пермяцкӧй драматическӧй театр сувтӧтӧ Виль год кежӧ виль бытшӧм сказка. Полуночное вино. Кто сказал играть? Веселитесь без меня. Наш весельчак. Сказкаись чочком клоун пондӧтчӧ гажӧтны быдӧннысӧ, орсаннэс саймӧны и ловзьӧны. Труппаись быд актёрлӧн эстӧн аслас ыджыт роль. Развлекаться нам пора! Кто тут спит? Эй, просыпайся! История матын быд кагалӧ. Радейтана игрушкаэз пыртӧмась спектакльӧ. Нія олӧны асланыс оланӧн и мыччалӧны морттэзлӧ, кытшӧм ёна колӧны асьныс быдӧсын. Кужӧны вежӧртны, чувствуйтны и велӧтны. Честнӧй, шоныт, добрӧй сказка Виль год кежӧ сувтӧтӧ Москваись режиссёр. Лежала у меня на полочке такая сказка, которая называется «Старый башмак». Написала ее драматург Света Дорожко по мотивам рассказа Алексея Толстого «Прожорливый башмак». Маленькая сказочка, и она сделала из нее сказочку побольше, а мы сделали ее еще побольше. Поэт, с которым я давно уже дружу, и мы вместе работаем, написал нам прекрасные стихи, и композитор пишет музыку. Так что такая абсолютно авторская история. Ни у кого такого не будет. Бӧрйӧм труппа Юлия шуӧ хулиганскӧйӧн. Актёррезын эм задоринка, эмоцияэз и сказкаын орсӧм понда уна колана качествоэз. Нія ӧтлаын осьтасӧ видзӧтіссез одзын сійӧ, мый важын ни унаэз видзчисисӧ. Я хочу быть немножко каким-то вдумчивым, лиричным, может быть. Вот. Чтобы драматизм какой-то тоже присутствовал в этой роли. Ожидаю хорошей и доброй истории, которая будет радовать детей. Чтобы они для себя что-то оставили в конце, чему-то, может быть, научились. Этот клоун, он добрый, он добрый и веселый, его не надо бояться. Спектакльын лоас уна живӧй музыка, актёррез асьныс пондасӧ сьывны и орсны. На нашей кукольной игровой полке все куклы звучат, шумят, гремят, стучат, дудят. И, ну, мне кажется, это прям всех артистов тоже радует, потому что они очень у вас музыкальные. Художник и театрлӧн цеххезын уджалісь команда отсаласӧ пыртны мечта оланӧ. Удж ӧні пизьӧ. Репетицияэз коста цеххезын чужӧны чаннез, пондӧтчӧны уджавны гигантскӧй часыэз, ветлӧтӧны винтажнӧй машинаэз и орсӧны аканнез. Сказка пыртас челядьӧс увлекательнӧй мирӧ, кытӧн быдӧс, мый йылісь нія мечтайтісӧ, лоас быльнӧй. Спектакль «Старый башмак» петас бур виль годся козинӧн. Лӧсьӧтны театрын тӧвся праздник кежӧ шоныт атмосфера корӧны отсавны оліссезӧс. Колӧ вайны выставка понда винтажнӧй орсаннэз. Виль годся спектакльлӧн премьера лоас декабрь месяцӧ. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кольӧм неделя вылын округись КВН-щиккез гажӧтісӧ йӧзӧс коми-пермяцкӧй шуткаэзӧн. Фестивале КВН «Пуксьы да ваксьы». Борьба за кубок национальной лиги обещает быть жаркой. В финале четыре команды. И сегодня шутки только на коми-пермяцком языке. Участники из села Ёгва уже не раз становились абсолютными победителями. Октябрь 13 лунӧ, октябрь. В команде как школьники, так и студенты. Снежана Радостева говорит, что всех объединяет желание говорить и, конечно, шутить на родном языке. КВН называется «Пуксьы да ваксьы», что означает «Садись и смейся». Здесь все как в высшей лиге. И приветствие, и музыкальное задание, и биатлон. Шестой фестиваль КВН проходил в три этапа. Сегодня на сцене только лучшие участники. Это четыре команды. Кстати, кроме постоянных выступающих, есть и новая команда. Это, к примеру, «Гиля-голя» из села Крохалева Юсьвинского района. Зал полон. Зрители ждут хороших шуток и отличного настроения. Оценивает команды строгое жюри, которое подмечает, что с каждым годом уровень подготовки участников становится все выше. Прошел семинар в Кочевском районе, где молодежь училась шутить на коми-пермяцком языке и училась правильно составлять шутки. Шутки, как всегда, о злободневных проблемах, о плохих дорогах в деревне и нехватке мест в детских садах, а еще много смеялись над национальной кухней. Больше нигде нет КВН в России на родном языке. И это очень важно, потому что наш язык довольно-таки, ну, скажем прямо, немножко вымирает, и очень важно его популяризировать. В нынешнем году свой чемпионский титул вновь подтвердили «Ёгуси». И в этот раз стали обладателями пятого кубка КВН. Дмитрий Буланов, Александр Рябков, «Вести Пермь». Эта вылын талун быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.